Laipulan hüyange subscribers lan üwangne numan moilan te hanyu salam china tamnang. Tenyih teman moilan-e jaiye üne shinge yahlak jingne she kahtoknyu ngaolan ütam hüke ya peinang. Myanmar me ngohpu Eastern Naga National Organization, ENNO lan-e Indo-Myanmar yekeng me ngohpu Free Movement Regime winlak üne yekeng me pilak linglak te yemongpu iyangki. ENNO lan-e ipu-a British lan man peipe Nagalan-a Burma phei üne India phei yekeng yetampe ngohyangki. Hüpoi East India Company or British lan 1826 me peiyange sha-a Indo-Myanmar yekeng me chingnyoipu jat heili lante meiye yengaope yekeng tampu ngohyangki. Sha hatüo yekeng kaiye Naga kahtalan teman nyine yetam yehanlak wongpong she iyange India sokari te ENNO lan-e ipu ngaolan jai tamnang. Sharad Pawar, National Congress Party, NCP woipa-e Nagaland me sha ngohpu NCP MLAs lan kahta nyit te disqualified ne menglak petition phapu-a Nagaland Legislative Assembly Speaker kaiye dismiss ne mengyangki. NCP MLAs lan Picto Shohe, P Longon, Namri Nchang, Y Mhonbemo Humtsoe, S Toiho Yeptho, Y Mankhao Konyak, hüyange A Pongshi Phom, iman kahta nyit te NCP woipa Sharad Pawar-e party mepu disqualified ne menglak petition nyanyangki. Hüpoi Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer-e hatüo petition-a dismiss ne mengpu ngaolan jai tamnang. Ukha jing me mahu 200 ngoiye yeshingpu or üphong yetaopu tak kaiye lipu iyangki. Ukha Village Council lan hüyange Village Council Chairman L Kayong, iman-e ipu hisap me mewang April likeng me wangyange sha te ngoi tampu mahulan-a yeshingpu tak heiten kaiye 200 tokte lipu ngaolan iyangki. Veterinary Department lan-e-o yongshange jamshipu hüpoi sha te ngoiye hatüo tak heiten-a mantik okpu iyangki. NSCN-IM lan-e Tangkhul community mepu Naga kahta ja Kuki-Zo-e toipu te mong yemeipu üne warn ne mengpu ngaolan china tamnang. Jaipu ngaolan hisap me Burma jing Phaikoh she minpu nyoi me Tangkhul Naga kahta Honpam Chithang she minpu-a Kuki National Army lan-e toipu she inang. Hatüo te NSCN-IM lan-e ipu-a Nagalan-a sha te ngoi Manipur violence jeng me-o neutral me ngohyange peiyangki. Ünyei ne Manipur mepu Kuki-Zo kahtalan te jamhei phonge peiyangki. Hüpoi tenyih Kuki National Army lan-e NSCN-IM member ja toipu jingne mong yemeipu üne warning pha ngohpu ngaolan jai tamnang. Tenyih nganyih teman moilan-e shingpu Russian President Vladimir Putin-e nyam me taipu politician Alexei Navalny lipu ngaolan tang me Navalny supporters lan-e Navalny-a takpu kaiye lipu yeji hüpoi toipu yang she iyange ngaowa ngohnang. Navalny supporters lan-e ipu-a Russian authorities lan-e sha te ngoi Alexei mang man phapu-a ütam yeshupu lolak jingne ngohnang she iyangki. Üne-o ütam supporters lan-e ipu-a Alexei Navalny-a lipu yeji hüyangpoi Putin's ngaokham phang me toipu üja she iyangki. Sheyongpu country me ngohpu Russian embassies me Alexei Navalny mok she takyange lipu tang me protest tayange ngohpu ngaolan jai tamnang. Sha-a wone ngohpu Nagaland Olympic won heiwangpu mepu ngao ja hüke china tamnang. Teman phei nyaheinao Manjin, Tangnyu kahta ya-a Mon district min me boxing wonlak chance yetaopu jingne Wokha district min me Nagaland Olympic me boxing wonyangki she inang. Hüke wone taiwante ya-e gold medal taopu she iyange ngaolan taopu moilante china tamnang. Tenyihpu kahtoknyu ngaolan halam me shonnang, laipu moilante minyong phanang.